Ити гьар адам из дунъялив гӀяркьаикӀули, из дунъялив калгадебли гьанбиркули мишили, из дунъялив ит гӀяркьаичиб, изив имцӀал калгадебли гьанбичиб, хъал имцӀал гӀяшибкабал иркьизра, цигӀил гӀягӀниб курдихьацир иркнибандан, и уракикӀурси, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям, гӀуш шил арал гӀяхӀли ледкьалли, гӀушала шагьватти ихъухъай вегӀал секӀал их дебкахӀенил хӀуйгу. Селикваран гӀу ишбир дугьни изал их царли нишал ца динну руцци андегӀун гьанне биссад, жугӀял дурар гӀядабла гьанбирканне, нухас хӀевван гъапулсне усалсни дихуннира, гьатӀел нуха цикьила их аргъун селиккуемма, изанна гӀямал гӀябирхӀуккуемма, ихъиб жаваб биччи зягӀнисиккуемма нишабивли цикьил пикрили чус кабиргу. Илгъан хӀятта бусурбантала уркаб адамти бихъу бикӀур. Ихти чул хъунралла салли баркьибли иханси ямара, ихиб хвалцӀли миши кабаркьибли, ихи кабицӀикӀурна, ихи кабацӀиб хъалли, иханси Кьуръанна аят хебца, гӀуш девкӀибли гьитта адамти бичӀус кабиргу, чардаркъаба, я Аллагь, нух ик дунелли чардаркъаттал гьатӀел гӀяхӀти хьалдиркьес кадиргу. Илкъал ил аятри белгуна гьабилцаникӀури хала, гьанне чарх гӀу лебли сунечи сай. Гьанне гӀу Аллагьли их къайр кацӀахъибли черхӀеркӀиб дина. Гьанне гӀявкайже, гӀяли ва итцати диркьити ва гӀярдалти секӀал дархьадати, гӀяхӀдалти имцӀа кадаркьа. Ихти бяхъил адамтас гӀябитчиб их шанс, гьачам их пукьайбичиб хъули чарбихьухъес, Аллагьла гӀятчибли савна гьанне гӀу Аллагьла динния ва гӀярдалти секӀалицал ахъатичивли, гӀяхӀдалтачи кайцӀурли, уццибли чул-чуца гъайкибикӀулби хъубикӀур. Селикваран и уракрикӀур, саллаллагьу гӀялайгьи ва саллям. Ит хӀябли балти адамтас, гӀуш шиббал хатаибли бикӀур, гьанне ихти арбегӀуннехи арбагӀути адамтас, ихталла мечта, ихтас биккайб гӀял секӀал се сабалли. Ихти дунелли ца чул минутли датагъандали, изиб Аллагьли се бихъуни тӀягӀят, гӀибадат дихбаркьяхъес ил сабабли бикӀур, ихтас гьанне биссад биккайб гӀял. ИланхӀели динна уцбе бусурбанте, изанси миргвая, нух кадачевлер их вягӀза чебиухъули, се бихъуни Аллагьла динни чардухъулни вягӀицциб лебал, вягӀбал хасиятра бархбатурли, динни дуцес гӀевкадиригехӀе. والحمد لله رب العالمين. بارك الله. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام.